በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መልክአ ቅዱስ ዑራኤል በረከቱ ረድኤቱ አማላድነቱ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም አሜን። አፈቅሮ ፈድፋደ ለመልክእከ እምነ መላእክት ኩሉ እስመ በደመ ወልድ ተቀብአ ለመልክእከ ስነ ጸዳሉ መልአከ ብርሃናት ዑራኤል ለእግዚአብሔር መልአከ ኃይሉ። አንከሩ ጊዜ ስቅለት መላእክተ ሰማይ ዘላዕሉ ለቅዱስ ዓለም አመ ኮንከ ካህነ እምእሉ። ሰላም ለተፈጥሮትከ እምነፋስ ወነበልባል በጥንተ አርምሞ ዘኮነ እንበለ ነቢብ ወቃል ዑራኤል ክቡር መልአከ ምሕረት ወሣህል ተንብል በእንቲአነ ኀበ እግዚአብሔር ልዑል እስመ ትንብልናከ ዘልፈ ያድኅን እምሀጉል። ሰላም ለዝክረ ስምከ እምሐሊበ እጐልት ዘይጥዕም ዓዲ እምወይን ዘውስተ ኤዶም ዑራኤል ክፍልከ ዘተሠርየ በደም ሤመከ ወአልዐለከ የማነ እግዚአብሔር ግሩም መድኃኒተ ትኩን ለኩሉ ዓለም። ሰላም ለስእርተ ርእስከ ወለርእስከ አሐቲ ለገጽከ ጽዱል ዘምስለ ቀራንብት ክልኤቲ ዑራኤል ኖትያ ባሕረ ነበልባል ጸባቲ ከመ ታድኅነነ እምሀጉለ ዓለም እንታክቲ ናስተበቊዐከ በልሳን መዋቲ። ሰላም ለአዕይንቲከ ወለአእዛኒከ ሰማዕያን ለመላትሒከ ቀይሕ ወለአእናፊከ ምዑዛን ዑራኤል ኮከብ ለሰብአ ሰገል ኄራን መርሖሙ ወአብጽሖሙ እስከ ቤተ ልሔም መካን በአስተርእዮቱ ለወልድ ዘድንግል ሕፃን። ሰላም ለከናፍሪከ ወለአፉከ ዘየአኩት ለአስናኒከኒ ጽዕድዋት ወለልሳንከ እምጥንት አድኅነነ ወቤዝወነ ለደቂቀ ወንጌል ቅድስት በንዝኀተ ደሙ ለወልድ ነዳዲ እሳት። ሰላም ለቃልከ ወለእስትንፋስከ ዘይፌውስ ሕሙማነ ሥጋ ወነፍስ ዑራኤል ካህን በእንተ አርያም ቀሲስ ባረካ ለመቅደስከ በመስቀለ ሕያው ክርስቶስ ከመ ባረካ ለምድር በደሙ ቅዱስ። ሰላም ለጉርዔከ ወለክሳድከ ልጹቅ ዘምስለ መትከፍ ወአክናፍ ሥርግዋነ መፍርህ መብረቅ ዑራኤል ክቡር መልአከ ሰማይ ምጡቅ አስተርአየ ውስተ ምድርነ ቃለ ተአምሪከ ማዕነቅ በጊዜ ስቅለት እንዘ ትነዝኅ ደመ በኩር ዘጽድቅ። ሰላም ለዘባንከ ሞጣሕተ ቅዳሴ መልበሱ ወለእንግድዓከ ጸዋሪ ጸሎተ ቅዱሳን ኀበ ይሤለሱ ቢጸ ሱራፌል ዑራኤል ለእግዚአብሔር ላእከ መቅደሱ ጸሎተነ አብጽሕ ኀበ አብ ለዘቅድሜከ። ይቅርታ። ሰላም ለዘባንከ ሞጣሕተ ቅዳሴ መልበሱ ወለእንግድዓከ ጸዋሪ ጸሎተ ቅዱሳን ኀበ ይሤለሱ ቢጸ ሱራፌል ዑራኤል ለእግዚአብሔር ላእከ መቅደሱ ጸሎተነ አብጽሕ ኀበ አብ ለዘቅድሜከ ናንሶሱ እስመ አንተ መተንብል ለዓለም ሞገሱ። ሰላም ለሕፅንከ ወለአእዳዊከ ይእኅዛ ትእምርተ መስቀል ዘቦቱ በትረ ተአምር ወቤዛ ዑራኤል ያዕቆብ ዘተሰመይከ ወሬዛ እንዘ ትመርሓ ለማርያም ውስተ ደብረ ቁስቋም እምሎዛ እንዘ ምስሌሃ ሰሎሜ ወዮሴፍ ምርጉዛ። ሰላም ለመዛርዒከ ወለኩርናዕከ ዘተፈጥረ ዘምስለ እመታት ወእራኅ በተሰናእዎ ኅቡረ ዑራኤል ካህን እንተ ትባርክ ማኅበረ ዕቀበነ ወርድአነ ወኢትኅድገነ ወትረ እስመ ረድኤትከ ጥቀ ያድኅን ሀገረ። ሰላም እብል ለአእዳዊከ አጻብዕ ወለአጽፋሪሆን ካዕበ ዘበላዕሌሆን ልኩዕ ዑራኤል መርዓዊ አኃዜ ቅዳሴ ተርክዐ ተጋብኡ ውስተ ጽርሕከ ጽሙኣነ ሕይወት ሰብእ እምጽዋዐ ዕዝራ ይርወዩ እንዘ ለከ ነቅዕ። ሰላም ለገበዋቲከ ሥርግዋነ አክናፍ ዘእሳት ወለከርሥከ ልኩዕ መብልዐ ቅዳሴ ሕይወት ዑራኤል ሥዩም ላዕለ ኩሎሙ ብርሃናት አድኅነነ ወቤዝወነ እምነ ዕለት እኪት ወባልሐነ እምኩሉ መንሱት። ሰላም ለልብከ ወለኅሊናከ ዘይኄሊ፤ ስእለተ ነዳያን ሕዝብ ወትእዛዘ አምላክ ከሃሊ፤ መስተገብረ ምድር ኡራኤል ፍሬ ነፍስ ኃጥእ ዘትሌሊ፤ እምኃሠረ ደይን ዘመልአከ ዓለም ማኅጐሊ፤ በመሥኤ ረድኤት ዘጾርከ ለሊከ ወዓሊ። ሰላም ለንዋየ ውስጥከ ወለአማዑቲከ ነበልባል፤ እንተ ውስቴቱ ሀሎ መንፈሰ መለኮት ኃይል፤ ኡራኤል ውዑይ በባሕርየ ነፍስ ቀሊል፤ ለዜና አግብርቲከ ኃይለ ሐመር ኢይገፍኦ ማዕበል፤ እስመ በደመ ወልድ ተሣረረ ዜናከ መስቀል። ሰላም ለሕንብርትከ ወለሐቌከ ዘቀነተ፤ ሰይፈ ነበልባል ውዑይ እንተ ይሰድድ አጋንንተ፤ ኡራኤል አስተብቍዕ እምኀበ ፈጣሪ ምሕረተ፤ ከመ ያዝንም ውስተ ምድርነ ዝናመ ተሣህሎ ሕይወተ፤ ወዘርአ ገራህትነ ያሥምር ለይኩን ስብከተ። ሰላም ለአቍያጺከ ወለአብራኪከ ክልኤቱ፤ እለ አቅደማ ሰጊደ ለዋሕድና ከዊን ወሠለስቱ፤ ጽጌ ሃይማኖት ኡራኤል ዘትጸጊ ለለዕለቱ፤ ጽጌከኒ ጽጌ መርዓዊ ውእቱ፤ ያስተፌሥሕ ርሱያነ ዘጸንዑ ሎቱ። ሰላም ለአእጋሪከ ወለሰኰናከ እለ ሖራ፤ ፍና ተራድኦ ግሙራ፤ ኡራኤል ለድንግል ፍኖተ ምድረ ግብጽ አመራ፤ ወሠለስተ ዓመተ በስደት እንዘ ታስቆቁ ነቢራ፤ ከመ በፍሥሐ ትትመየጥ ለበዊአ ሀገራ። ሰላም ለመከየድከ እንተ ጽርሐ ጽዮን ምዕዋዳ፤ ወለአውጽኦ ነፍስ እምደይን ዘፍና ሲኦል ምክያዳ፤ ሰአሌ ምሕረት ኡራኤል ለነፍሰ ኃጥእ ዘትፈቅዳ፤ ተማኅፀነ በኪዳንከ በእንተ ማርያም ወወልዳ፤ አመ ዕለተ ፍትሕ ኢንርአይ ለሲኦል ማኅፈዳ። ሰላም ለአጻብዒከ ወለአጽፋሪከ 10፤ እለ ሠረጻ ወወፅአ እምጕንደ ክልኤ አእጋር፤ ኡራኤል ሄኖክ ከሣቴ ጥበብ ወምክር፤ ባርኮሙ ለጉቡኣን በበዓልከ ድሙር፤ ምስለ በዓለ ነድ ገብርኤል ወደቅስዮስ ኄር። ሰላም ለቆምከ ወለመልክእከ በጕጕኣ፤ ለዕዝራ ሱቱኤል ከመ አስተይኮ ጽዋዐ፤ ኡራኤል ክቡር መልአከ ውሳጤ ወአፍኣ፤ ማኅሌተ እንተ አፉየ እንዘ ትሠምር ነሢአ፤ ለናዝዞትየ በረዊጽ ነዓ። ሰላም ኦ ዘነዛኅከ ደመ መለኮት ርእስነ፤ እምነ አድባር አድባረ ወእምነ መካን መካነ፤ በንዝኀተ ደሙ ለወልድ ይኩኑ ቅዱሳነ፤ ፈለገ ጥበብ ኡራኤል እንተ ታስተፌሥሕ ዓይነ፤ ክንፈ መትከፍትከ ረዳኤ ይኩነነ። ኦ ዘከሠትከ ተንሥኦተ ሥጋ ዘወልድ፤ ለመስቆቅዋት አንስት በዕለተ ሰንበት ዋሕድ፤ ዐቃቤ ምስጢር ኡራኤል በጎልጎታ ዐጸድ፤ ክሥት ለነ ከመ እሉ ልሳናተ ዓለም ብዑድ፤ ከመ ናእምር ግእዘ ላዕል ወዘምድር መፍቅድ። እምርት ዕለት በዓለ ሢመትከ ዛቲ፤ ድኅረ ዕረፍተ እም ኪዳነ ስሙ ተወከፍከ ባቲ፤ ኡራኤል ሥዩም ካህነ መስቀል አሐቲ፤ ማኅበረነ ዕቀብ ኵለሄ እምቅኔተ ሰይጣን መስሐቲ፤ ወጽዋዐ እዴከ ፈኑ ጽሙኣነ ታስቲ። ኦ ዘአመርከ ለይስሐቅ ኪነተ፤ ዘሪኦተ ሥርናይ በነግህ ወበጊዜ ሰርክ እትወተ፤ ረዳኤ ቅዱሳን ኡራኤል እንተ ትጼኑ ዕፍረተ፤ ትቤለከ መርዓተ ጽጌ በይነ ጼና ፍቅርከ ዘንተ፤ ወልድ እኁየ ሊተ ወአነ ሎቱ ዕቍረ ማየ ልብን ዘወልድ እኁየ ሊተ። ናሁ ጸገየ ጽጌ ማኅሌት ወናሁ ፈረየ ፍሬ ስብሐት፤ ዘእምጕንደ መስቀል ተረክበ በቀራንዮ ገነት፤ ኡራኤል ናርዶስ ዘመዓዛሁ ሕይወት፤ ስብሐቲነ ያምዕዝ መዓዛሁ ከመ ዘሱራፊ ማዕጠንት፤ ቅድመ ገጸ ሕያው ክርስቶስ ወእሙ ቅድስት። ስብሐት ለእግዚአብሔር ዓለማተ ዘሣረረ፤ ወበአርአያሁ ዳግመ እምባሕርያት ሰብአ ለዘፈጠረ፤ ንባርኮ ዘልፈ ወንወድሶ ኅቡረ፤ በዝኒ ኡራኤል አሜሃ ተደመ ወአንከረ፤ ወሀበ ለፈጣሪ ስብሐተ ወክብረ። ኦ አምላከ ቅዱስ ኡራኤል ዕቀበነ ወአድኅነነ እመከራ ሥጋ ወነፍስ ለአግብርቲከ ክርስቶሳውያን ለኵልነ ውሉደ ጥምቀት ወለአኀዊነ እለ ሀለዉ ውስተ ሞቅሕ ለዓለመ ዓለም አሜን። ኣሜን። ኣምላከ ኡራኤል እግዚኣብሔር ኣምላኽና ይምሓረና ይሳሃለና። ዝበለ ነጥብ ኣብቲ ትጉሃን መላእኽቲ ወስብሐት ለእግዚአብሔር። ናይ ዓመት ሰባት ይበለና።